Teinū ast jāu Sallawas pilnibi, Sallawas pilns mēniks, labs kēsms eptiktun si. Mazīngi perēitwei en stan subban deīktan deznimai, deznimai perēitwei en stan subban deīktan, be ni iz rēizan, adder pa biskin eptiktun sin, eptiktun pa tālan, mazzi būtwei eptiktun swāise wēlin, mazzi būtwei welē, pa biskin plūja prei mans. Mazīngi pa biskin perēitwei, be deznimai perēitwei en stan subban deīktan, en stan subban deīktan, en stawīdan deīktan, kwēi warē tēnka prei mans, warē tēnka en mans, warē tēnka pro mans, warē tēnka, skīstina mans, be stwi, ik deznimai perēintjai, pa biskin mazīngi eptiktun swāise wēlin, kawīda en šin kēsman pa biskin plūja prei mans, eptiktun si. Biskin sīndimai, gēidjamai, gēidjamai nōsin, gēidjamai na swāise wēlin, dirēimai, ka audāst si, nadirēimai kīrsa sin, kīrsa nika, nadirēimai kīrsa undan, kīrsa warrin, kawīda tēnka pro mans, en mans, empri sen mans, mes dīgi tēnkinimai. Stan ast jāu Sallawas pilnibi, kēsms eptiktun si, eptiktun pa tālan. Perēintjai deznimai en stan subban deīktan, en kawīdsmu warē tēnka en mans be skīstina mans. Kēsms eptiktun si.